Council-a bengkok ni hai le, vawisun le vawizana hung guest artist hai le local artist hai, Saipum mipui le, hi lai biel sunga tournament-a hung chang hai tu po in rengin, Sinlung Hills Council aiawin chibai cheu a nih. Hmar Martyrs tournament chungchang kan ngaituo a, kumin a hung hi a, Pu Rongbawl le Saiphai-a i nei ding mani kan sawn le, Saipum-ah a lo dit sak lem cheu a ni ka ring a, Saipum-ah ei thaw a. Mipui nu le pa, ṭhalai in lutsak zie kan hmuin kan lawm em em a nih. Kan zawng sak ang reng khawp el a. Tina mani hotuan ngaituo nan la hmang pei ding kan ngai la a thaw nge. He Organizing Board-in theitawp an suo a, kha le zung hun tam tak kan seng a. Tournament hlawtling tak ei nei a, vawizan chen hin program him tak ei la hmang khawm hi Organizing Board-a inpekna le ngaituona a ni a, an chunga lawmthu ei hril mawl mawl a nih. Hnam pasalṭhahai, kan vawisun ni zinga Hmarhai ta dingin kan inhlan cheu tiin ṭawngbau an mi hnutsie a. Chu chu ṭawngbau sunzawm ding chun nang le kei ei ni ti vawizanin hre thar nawk ei tiu a. Chutaka poimaw tak chu ringumna poimaw a. Kawng tinkima ei ringum a poimaw em em a nih. Area ei nei theina san le vawisun nia Martyrs Day ei hmang theina san hi ei martyrs hai rinum tinreng tuora an lo suolsuok a ni leiin nang le kei inhmelma lang mei meia hi council le area sunga hin hun le ni ei hmang a remchang naw a. Chuleiin lungril le tin tak zetin hnam ta dingin, ram ta dingin, thaw dingin kan fiel cheu a. A bik takin Sinlung Hills Council khawm vawisun kan siamin zaum takin a hril ta. Kan mamaw tak chu Pathien kuoma in mi ṭawngṭaipui kan mamaw a nih. Ei unau Hmar biela mihai le, NC Hills-a mihai le, hmun hrang hranga mihai le vawisun ni hin Sinlung Hills Council ei nei theina dingin ei renga ei ṭhangruola ei thaw suok a ni leiin tukhawm mikhuol ei um naw a, tukhawm a neitu ni naw ei um naw a, ei rengin neitu ei nih. Chuleiin ei kum khata ei hlan lungruolin ṭhangruolin a ti ang khan lungruola ṭhangruola theitawpa ei area hmasawnna ding ei ngaituo ka nuom tak zet a nih. Ex-volunteer hai vawisun niin thi ngamin ramhnuoia an um a, amiruokchu Pathien zarin dama hung inlawi iemani zat an um ei hriet a. Vawizan huna thumin kan inza em em a, kan ngaisang a nih. Hi movement ei fepui lei hin hmeithai le nau fahra iemani zat ei area ei um ti kan hriet a. Council zar la zo met naw khawm ei um kan hriet a. Ei council vawisuna kan hotupan a hril ang khan, sum le pai ei la nei tlawm em em a, a dawng ding le a hmu ding khawm in la hmu kim naw ti kan hriet zing a nih. Chuleiin mi lo ngaisang inla, mi lo hre thei inla, ei hunhai hung inher pei a ta, ei ta dingin nisa ṭha lem a la hung her suok ding a ngai ei tih. Sinlung Hills Council hi hnam thisen man a ni a. Chuleiin a enkawltuhaiin, a khi lai ka hril ta a, uluk taka, fimkhur taka mipuiin an aiaw i thlang thlenghaiin ke kal kan chawi a, ke kan pen a poimaw ka ti khawp el. Chun martyr family hai inza an um a, vawisun niin ei ni ei hnima ei lawm lai hin martyr family hai chu mitthli pumin an um ka ring a. Vawisunin martyr family hai khawm kan tuorpui tak zet cheu a nih ti kan hril nuom bawk a nih. Chun vawisun kan hotupan a hril ta a, Sakawrdai-ah Hmar Martyrs thlanmuol ram ei nei ta a. Hi hi kan hotupa Pu Ricky Keithuoi, Sinlung Hills Council-in ei tlangval mani in le lo la inlawi naw tam tak an um a. Chuonghai khawm chu ṭhuoikhawm ei tum ding a ni a. Chuleiin a bik takin NGO hai ṭhangpuina kan ngai ding a na. Kum thar tienga chun Pathienin rem a ti a ni chun ei tlangvalhai ruoro, hnam le ram le hnam hmangai le ruoro, headquarters la inlawi lo hai khawm ṭhuoikhawm kan tum mek a nih. Chutaka chun theitawpa mi lo ṭhangpui dingin kan fiel cheu a nih. Le tawp taka ding chun hi hun thar 2026 Hmar Martyrs Day ei hmang tlang seng theina dingin Pathienin mi veng ta sien la, hun ṭha mi pe sien la, hriselna ṭha ei nei dingin eini khawm ei thaw ding um a, ei thaw ding thaw ve ei tiu tiin kan fiel cheu a nih. Le tawp taka ding chun hi ei inkhawmna hall in lungte lo Pu Zokhumthanga mit ti char char a ka hung a, chuonghai le wall fan pe rawh ta, wall fan pariet ka pek cheu a. Pu Zothangkhuma ko le lo ba. Oh, ka lo ma. Board hmingin shawl present tuma ei Chief Guest.